يا خالتي، هيك. كان جيب تبن من الكتشوع. بطل وز وز. لا تنهزم، بس تركض. حياتنا البلغورة، الحمد لله رب العالمين، عايشين على هالحلال، على هالقنم. والعدو بقرة والعدو نعجة حلبها، والحمد لله رب العالمين. والله نشيل منها سمن، ونشيل منها جبن، ونشيل كل سنة، وطليانها عايشين بيها، نبيعها ونعيش بيها، إحنا وغنمنا، نعيش غنمنا وإحنا عايشين بيها. بعنا صوفها وشلنا سمن وشلنا طليان، بعنا، يعني، استفادينا الحمد لله رب العالمين من القاع ومن الغنم العام. عيشتنا على الله وعلى هالغنم كلياته. بي حليب نبيعه للحلاب، نحلب ونفرزه على الفرازة ونبيعه للحلاب. السمنة نبيعها زاد الحمد لله، يعني نبيعها ونستفيد منها. يعني نبيع لنا 100 كيلو بالسنة، نستفيد. نبيع لنا 20 خروف نستفيد. السنة بعت كم كيلو؟ السنة ما بعت ولا كيلو. السنة ما بعت ولا كيلو، لأنه ما بي، الغنم قرزت من الجوع. من أول الربيع، انتهى الربيع، ما ظل عندنا مرعى. التبن غالي والحب غالي، والله، الله مع الصابرين. دونم القاع الفرازة 100 ألف. ما نقدر بلاهن، يعني، يتعبنا ويوسخنا ودرت على طول. هسه عندي بنيات يقولن: "احنا الناس كلها احسن منا". اقول: "والله دوابنا ناكل منهن، من وين نروح يعني نعيش؟ نروح على تركيا ولا نروح على لبنان ولا نروح وين نروح؟" يعني الحمد لله دوابنا مستفيدين منهن وماكلين منهن، شربانين، شو نسوي؟ ونروح نورد فوق، يعني ما نلقي شوية مية، ناس تستنى ناس تا نورد غنمنا. يعني تروحوا على الينابيع؟ بي ناس تستنى، اي، اربع خمس عيلات يستنون بعضهم تا يوردون دوابهم عطشانة. عالنبعة، ايوه، فوق، هي فوق، بي بسدنا نروح عليها فوق، يطلعون بناتنا يعبن بسطل المي تا يكتن للغنم مي. صوفهم والله، بي مرات اولي النسوان، احنا هسه ما نعرف نشتغله، يشتغلون بيه، يسوون رواق، يسوون بيت شعر، يعني يستفيدون انه يغزلون الزرب، ينسجون كل شي، ينسجون زرب، يغزلن الصوف، يسوون له زروب. ايه، ونعم، ومخاد ودواشق ولحف وكل شي، والما زيادة نبيعه. بلى، نعم، فرشنا كلها منه. ايه، البعرور والله نشيله جلة زاد للشتا مشان نخبز بيه. نعلجه بالصوبة، نحطه بالصوبة، نيبسه ونحطه بالصوبة بالشتا، نستفيد منه، نتدفى عليه. يعني إذا ما في مازوت. إيه، إذا ما بي بدنا جباري، يعني، الحز نشيله، على طول نشيله، إذا بي مازوت ما بي، نشيله، نخبز منه، وإذا توازينا له نحطه بالصوبة. إجا الشتا بدهن يفطسن، يعني، لا تبن، لا حب، لا شي، شلون؟ كلها إحنا من أول أيار نعلف لليوم. يعني، صارنا 3 أشهر نعلف. 3 أشهر، وما الشعير غالي، يعني، نبيع نعجة 150 ألف، ما تجيب لها شوال شعير. يعني، ما تجيب شوال حنطة للبيت، للخبز، لنا العيلة، والهن بدهن زاد هن علف. والله النا شهرين ما حلبناهن. الا بي ثلاث دواب، هذا الناس ولدن بهالتالي، قاعد نحلب. دحقي على ضرار الغنم، شوفينها دحقينها. بيلها ضرة، من الجوع ما ظل بيها حليب خالص. حتى جبنة السنة ما سوينا، من أول الوقت غرزت. شهلت حليب ما ظل بيها. كل سنة نشيل بهالشهر إي هاد جبنة، بتموز، بحزيران، السمن، نظل يعني نبيع ونستفيد. إن شاء الله الله يعوضنا، إن شاء الله سنة الجاية الله رب العالمين يعوضنا منهن. والله هسه، يعني هسه إحنا تعبانين، عبنهن جوعانات، إحنا زاد تعبانين. نفسيتنا تعبانة، عبن دوابنا جوعانة. يعني ما بي إمكان نروح هيك هيك، ما بي شي. الله، والله الغنم هي حياتنا، والله إحنا يا هالعالم ما نقدر بغير غنم. يعني حياتنا على الغنم عايشينها. ونحب ان عدنا غنم. لو يعني إيش ما كان نحب ان عدنا غنم، لو إنها جوعانة نحبها. تعبان وضعنا. ومضيناها، وإن شاء الله السنة الجاية الله يعوضنا ويجيب لنا خير سنة أحسن من هالسنة، ونستفيد من الغنم كثير الحمد لله رب العالمين.